Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni. Tuni na FIFA World Cup 2026 puaisin nihna group stage ah Spain uh su Group F tuate thu tawm khat gen to ni ma. Amau pen puaisin nihna Spain le Saudi Arabia, tua hi na, tua khit ciang Uruguay le Cape Verde a cihte, tuate kia kimu ding hi na, puaisin masa i le pen hi teng zong a liu a mat khat ta vive maw. In Spain le Cape Verde zong kidin, Uruguay le Saudi zong kidin, tua ciang amau teng zong mat khat vive hi na. Kua hi teng lak pan bel Spain bel a dangte tawh te ngainam pha lo maw, amau pen kikhai pian veve hi na. Hi zong puaisin masa Spain le Cape Verde kisuihna bang zong deih phataka sut ziazia hi ziazia hi mah ta se le, goal khat zong ngah zo tuan lo ci dan bawhlungah zong om thei veve hi manin ah, hi puai pan bangin ah Cape Verde te kungpangpa bang hi le America nina a nu bang zong visa khong pia ci dan a tapa puai et theihna dinga bawlsak ci khong hina, tua zong tua Kaba Phala sung pana thu tuampi ma, goal tu sunga goal tamate pen lamdang thei mahmah hina, san ceng khong zong, a save san ceng khong zong ngah zong om ci dan hina, tua goal tamate thu pawlkhat tua thu sung tengah tua Kaba Phala sungah lunglut huai pawlkhat om maw. Hina hi thua tawm khat gen to leng, tuzan nai 10 le lang ciang pen Spain le Saudi Arabia kisui ding. Hi gel en ding hi leng pen kikhai pian uh, Spain bang zong tua Kaba Phala dinga a khatna ngah dinga me tam pen a ngah ci khong hina. Hina Spain ina tua Cape Verde puai dan khonga ong hi nawn kei na ka le hi pen Spain ina Saudi pen hamsa sa khol lo thei maw. Hiang Saudi zong pen amau Saudi Pro League pana kasa tamate khong hi ding ina, amau zong hoih mawh lo. Hei cianga Spain zong hoih taka sui kul ding. Hei cianga Spain in bel zo ding ci ni na. Tua khit ciang ina, zingsang nai 4 le langa pen Uruguay le, zingsang nai 4 le langa pen Uruguay le Cape Verde tuate kisui ding ina, Cape Verde in pen Spain zong kidin pi zoi cianga hi puai zong a nu bangin en thei maw, tua cianga Uruguay zong hanciam mahmah kul ding, bang hiam ci le amau zong Saudi tawh kidin mat khat tawh ngai cianga hua lama Saudi in pen Spain tawh kimu ei cianga hi amau zong group pana kah nop uh le hi puai a Uruguay na Cape Verde a zong kul ding, tua cianga Uruguay zong hanciam mahmah ding. Bang hiam ci le Cape Verde pen Spain nangawn zong a kiditpihte ei cianga Uruguay na neu et thei om lo maw, tua cianga hi puai zong muh nop ding. Ai hangin a din mun khong zong kikhai veve cianga hi puai zong Uruguay in zo mai thei. Ci ina hi gel puai a en to leng Spain le Saudi pen Spain in zo dingin um mah hangin a bangza khong in zo thei ding hiam ci le Spain in 3-0 khong ci nei, 3-0, 2-0, 3-0. Tua kim tenga ci nei na. Tua lo Uruguay le tua Cape Verde pen, Cape Verde kungpangpa la hoih. Spain zong amau a kidin ai cianga a lungsim uh zong tulai tak khauh pai mahmah ding. Ai hang Uruguay na hanciam taka Kaba Phala tua group pana kah nop uh le hi puai a zawh lo phamawh cianga Uruguay zong neu et thei om lo hanciam le cianga Uruguay na goal 1 goal 0, goal 2 goal 0 ci khong, goal 2 goal 1 ci dan. Tua tua Uruguay in zo thei ci na, tua Group H, Group I, Group A, B, C, D, E, F, G, H, Group H te maw, tua hi Spain uh su tua, tuate thu tuni tuzana kisui ding Spain le Saudi pen nai 10 le lang, Uruguay le Cape Verde pen zingsang nai 4 le lang ci tua tuni a tua min tua za gen in hei lungdam ei le.